Ama ina ni'omasi'öma ba döi Yesu Keriso, ifuli zui falukha ita ba gangerenua Basöbasö Dödö ba channel YouTube YKB ba bahasa Nias. Ba fatua lö ufa'ema zi tobali angerenuada, da ta'alö khöda wohono dödö, mangandrö ita. He Ama Lowalangima, nisunoma ba döi Yesu Keriso. Ba zi mane inötö omasiga mafondrondrongo daroma li-Mö sadogodogo. Honogöi dödöma, ena'ö tola ma'osisi'ö daroma li-Mö andrö, ba sindruhundruhu matanögö ba dödöma, ba mafowua ia ba lala wa'aurima sero ma'ökhö gasa we'asoma ba gulidanö andre. Fahowu'ö geroni-Mö, ena'ö tola ituriaigö daroma li-Mö si faudu ba zomasi dödö Yehowa. Saohagölöu Ama, ba döi-Mö no mangandröga, yaduhu. Si tobali angerenuada ma'ökhö, te'alö moroi ba mbuku Wasiat moroi ba zura Yesaya, faza 43, ayati 1 irugi 7. Ba si tobali si'ai angerenusi ba da'ö, te'alö ia moroi ba zura Yesaya, faza 43 ayati 4, imane taroma li Lowalangi. Me no ebua wöliu wamaigigu, me afökhö khögu ndra'ugö, ba me omasido ndra'ugö, ba ube'e höliu niha, soi niha ube'e höli nosou. Ndrege da'ö daroma li. Ba si tobali tuhonia, ya'ia da'ö, böi busi dödöu. Iklan ba perusahaan asuransi, asese lafaduhu'ö gama-gama nifazökhi andrö, sökhi ba zamake ya'ia. Eluahania, haniha zowöli ba ohahau dödöra, lö fa'atekora. Hiza'i, awena faduhu dödö niha sato ba asuransi andrö, na no laforoma'ö wa sindruhu nidunödunöra andrö. Ba nibasoda andre, so dowua li wama'ele'ö Lowalangi sanguma'ö, "Böi busi dödöu." No ifabu'u Lowalangi ba ndraono Gizera'eli wa i'orifi ba i'efa'ö ira moroi ba Babeli. Amabu'ula li Lowalangi andre tenga ha te'ate'a wewe. Börö me no irai i'efa'ö ndraono Gizera'eli ba danö Miserai. Fa'abölö-Nia tenga ha ba mbanua nirorogö-Nia. No inönöi gulidanö wa'abölö Yehowa andrö, sabölö ia ba wondrorogö samati khö-Nia baero da'ö. Wa ifalua zi manö Lowalangi, börö me iraono Gizera'eli andrö ba no banua somasi Lowalangi. Lö ta'ila hadia zalua ba zoföna. Na molo'ö fangerangera wa'aniha, si so mifönada andre ba afönu ameta'uö. Hiza, taroma li Lowalangi zanguma'ö khöda, "Böi busi dödöu." Fa'aro dödöda ya'ia me no i'omasi'ö ita, ba no mo'adu ita föna-Nia. Samabu'u khöra andrö, ba no ifotandra ba wa'aurida zamösana. Ba Lowalangi samabu'u andrö, ba no Lowalangi fondrege zabölö. Ndrege da'ö daroma li, talau mangandrö. Saohagölö-Mö daroma li sadogodogo si no mafondrondrongo Yehowa. Ba lö tebulö madönadöna wa öfatenge khöma zanolo andrö, ya'ia Eheha-Mö andrö, sokiba'ö tödöma, ena'ö sindruhundruhu ma'oigö dödöma ba wamalua taroma li-Mö andrö ba lala wa'aurima sero ma'ökhö. Saohagölöu Yesu, saohagölöu Lowalangi, saohagölöu Eheha Ni'amoni'ö, ba döi-Mö no mangandröga. Yaduhu. Si manö ua zi tobali angerenuada, ba ya faoma itolo ita Lowalangi, ba ena'ö göi tatureheni channel YouTube da'e, ta-like, subscribe, ba tafosasi khö ndra awöda tanö bö'ö. Ya'ahowu.